Di hari ini ada dua hati dipertaruhkan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertaruhkan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. Selamat berbahagia kami ucapkan. Dengan merluda di sana solu di golu-golu. Bayer bang matanam. Mambuat tua ni ulaon hami. Mangido partiki on ma hami, raja nami. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Sirait na rasaon. Nunga dison hita jongjong na laho mambuat tua ni ulaonta. Sai anggiat ma mamasumasu Amanta na martua Debata, dipasaut ma, dipatulus di na mamungka sahat na mangujungi ulaonta on di bagasan hahipason nang las ni roha. Amang parmusik nami. Di naung jongjong hami dison angka na mardongan tubu, na marhula boru, di na naeng mambuat tua ni ulaon, i ma di na manguhai ulaon sadari on, di naung saut pamasumasuon ni anak nami dohot parumaen nami. Antong, amang parmusik nami, alu-aluhon ma jolo tu Amanta na martua Debata. Alu-aluhon ma muse tu amanta raja, inanta soripada si Tuan Natorop, na liat na lolo. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Jadi andorang so dapot i do gondang mula-mula de. Anon. Andorang so mangaliat hami, baen damang jolo gondang mula-mula i, laos padomu tu gondang somba tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma. Baen damang gondang liat-liat i asa mangaliat hami. Liat-liat parhorasan, liat ma angka si las ni roha di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Sirait na rasa boru do terena tujuan. Jadi songon i ma pinasahat ma tu boru nami. Di hita ma ula teman di Tuhanta, di hamuna saluhutna barisan ni hulahula nami, raja nami. Songon na binerengmu dison do hami nuaeng pamoruonmuna boru bere ibebere. Raja nami, di tingki on molo tung pe jari sampulu marsomba pasampulu sada simanjujung, raja nami, di tingki on las ma rohamuna. Anggiat ma tutu di ulaonta sadari on na boru seroan hita. Di Tuhanta di hita na masuka sariga, anggiat ma tutu di ari na i mangido boru hita na martamba seroan. Ibosohon nami di hamuna, raja nami. Ada panomba hulahula nami, bertamu ma. Jadi ala mamereng tingki hita de, hita na marpariban sude de, anon manortor hora de. Jadi hamu raja nami, tung songon i pe na somba nami tu hamuna, balas ma rohamuna, opi pasantai ma tu hamuna. Angka ito amang boru, angka lae, di naung ro hamu manomba-nomba hami. Didok hamu nangkin songon na, nang pe holan tangan marsomba. Las do roha nami, amang boru. Sai anggiat ma tu joloan on martamba-tamba angka si las ni roha di hamuna saluhutna pamoruon nami. Asa dohononku ma simonang-monang i. Binanga ni si Opik ma tu tao ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma na pinahanmu gabe nang na niula. Horas mardalan-dalan mangomo nang angka partiga-tiga di hamuna saluhutna pamoruon nami. Mauliate ma. Amang parmusik nami. Naeng laho manabi-nabi pamoruon nami ma hami. Baen damang ma na ho parmusik. Bagot na marhalto ma di atas panggongonan. Sai masitio-tio ma hamu tu sada. Saya pasal itu apa nama anggota? Ini soalnya satu lagi. Ima naung manjalo pasu-pasu, boru nami dohot hela nami, sian bagas joro i. Dison, las roha nami. Roha nami mamboan dengke, ima dengke simudur-udur. Anggiat ma tutu di hamu boru nami, dohot boru nami. Sai mudur-udur angka na uli na denggan ma tu joloan on. Dohot dengke sitio-tio, asa anggiat ma tio tu joloan on di hamu. Dengke sahat, asa sahat ma solu sahat tu bontean. Pasahat nami dengke on tu hamu, panggabean parhorasan. Silo godi ma hami. Iya, jalan. Debata ma, asi ma di hita saluhutna. Songon i rohani, ima. Silalahi, Silalahi. Arong di huta mari parsidu kuno. Di na mangkalashon las ni roha di pada tingki on. Ima, di na manjalo pasu-pasu sian gareja on. Anak dohot boru di minggu ini, mari ini, pesona. Dison, ala ni las rohani, diboan hami dison dengke, dengke simudur-udur, dengke sahat. Asa anggiat ma di tangan ini hami. Tio ma tahuon, ai hamu ma, tu joloan on. Jala tu panggabean, tu hasangapon, di hamu na dua saripe muna. Asa sahat, asa sahat, sahat solu tu bontean, hami, terus tu parhorasan. Tung songon on pe dengke na boi pasahat nami, asa godang ma na dok, didok. Asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi pasahat nami, sai Tuhanta ma, dapat dalam Tuhan. Salam sehat. Ima, lanjut ma, tangiang, tangiang, tangiang. Saya mah, saya dulu, coba. Puji-pujian ma di Tuhan. Parhorasan ma di Tuhan. Di hamu lae nami dohot ito nami, tarlumobi bere nami dison. Dinok tangkas, bisa sama pasu-pasu Batak. Tapi, pasu-pasu. Dison ro hami tulang muna, di tonga. Di na laho mangkalashon silas ni roha nami, bere i, pasahat hami dison dengke tio. Hami na marhatuan martangiang tu Debata. Di na mardalan rumah tangga muna hamu, tu angka ari na mangihut i. Tio ma aek tahuon muna, jala di bagasan sai dipasu. Nang songon i dengke simudur-udur. Anggiat ma dengke on mangudurhon silas ni roha. Na uli di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami. Songon nidok ni natua-tua ma sidohonon nami. Sititi ma sihompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi dipasahat hami, sai Tuhanta ma na boi pasu-pasuna. Horas gabe da. Terus.